بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тахан езача хана чухь да вай, гӀурбан хана чухь да вай, айяму ташрикъах ди да тахан тӀехьардар. Дала гӀурба къоабал долда вай. Дала кхаьба марха къоабал долда, Ӏийд къоабал долда вай. Денначар сагӀа Дала къоабал долда. Эггара езагӀа йолаш йола, шера юкъе йоагӀаш йолча хана юкъера ха яр вай шийна чухь хинна из 10 ди, е денош, е кхо ди. Дала ший духьа долда вай. Из гӀурба, цун хьикмат фуд, адам Далла дӀагаргадахар, хьайна Даьла везар, цу Даьлаца хьа йола гаргало Ӏа гучаяккхар да из. Тахан вайцига дукха наха гӀурбаш дар, шоай Даьлаца гаргало йолга, Даьла духьа шоайгахьа йолга адамо хьа а хьекхар, марха кхаьбар, Ӏийдане баьхкар. Дала ший духьа долда вай мел леладер. ДӀахо йихийсача хана чухь Дала ший къахетама наӀараш хьа а йийле, ший къахетам гучабоах Дала. Еза ханаш ух вайна. Иштта ха мел йоагӀача хана, цу ханагӀа вошта пайда эца хьажа деза вай, вошта тӀехьагӀа къематден чухь цу гӀа тӀехьале хургйола, дунен чухь, ахартен чухь накъадаргдола хӀама хьаде гӀерта деза вай. Тахан вай ламазе хьадаьхкача Даьла къахетамца рузбане дахка йиш йолаш да вай, вайна юхе гаьна боацаш бола нах тахан Сийле-Мехка кхыйола моттигаш, Ӏийд ца деш, рузба ца деш, моттигаш лазар совдаьнна да совцаь я лораш. Тахан Даьла къахетамца вай ламазе дахка йиш йолаш да, иштта укхаза хьа а баьхка, вай хьакимаш, вай городера администрацера болхлой, е цар хьа а байта, е ламаза юкъе моттиг вай лорадергдолаш, иштта е моттиг белгалъяьккхай вайна. Ӏохувш вола саг иштта юкъе-юкъе моттиг йолаш Ӏохайча, лораш хьаяхача лазарагӀа лоравала дикагӀа аьттув ба йоах. Ше цамогаш вар, шийгахьа лазар да аьнна хетар, цун цӀагӀа Ӏе бокъо я, лораш бокъо еннай, цунна тӀатайжа Ӏаламнаха бокъо еннай. Хьавенар иштта оттадаь долаш дола низам лорадергдар вай. Еррига а е моттиг а санна вӀашагӀъехкаш, вай синош лораде. ХӀана аьлча сага са лорадар Ӏибадат лорадерал чӀоагӀа лоархӀ. ХӀана аьлча хьона лергволаш хьогал тӀайоагӀе марха дохаде бокъо я, наькъа воде хало ца хилийта тӀаккха марха дохаде бокъо я, нагахьа санна Ӏохайна вагӀаш ламаз де ца моге ура латташ де бокъо я, Дала енна паргӀатонаш я уж. Иштта е мо лазар моттиг хилча лорале йоах вайга. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. ТӀаккха вай лорадалар сенца хургда вай? Лорадалар сенца хургда? Вай лораш яхаш бола никъ цхьа никъ ма бий, амма бакъда Дала белгалдаьха кхы а наькъаш да вайна. Вайна бала тӀабоагӀаш бале, сенца из бала юхатохаргба вай? СагӀаца юхатохаргба вай. СагӀа дӀадаларца. СагӀа дӀалой вай, бена латта бала дӀаайбар из да, тӀабоагӀа бола бала юхатохар из да, цамогаш волчоа дарба дар из да. Къематдийнахьа, махьшаре ший сагӀа кӀал къонах соцавергва аьнна, каша Ӏазап а, из каша йӀовхал, цу чу хургдола Ӏазап юхатохар сагӀа да, веннар хьалхаваккхар сагӀа да. ТӀаккха вай мел долаш дола хӀама сагӀаца хотталуш да, цудухьа вайна тӀехьа да-кх сагӀадаларца, сагӀанца а, иштта бала, сагото гучаяьннача хана духьалъоттар. Иштта вай духьалъотта йиш йолаш да дуӀанца а. Вай деш дола хӀамаш да уж Даьлага хьоасталургдар вай, цӀагӀа долаш а, Ӏуйре гӀайттача, Ӏуйра ламаза, маьждиге даьхкача дукхагӀа дуӀа дергдар вай, дукхагӀа Даьлага хьоасталургдар вай, къаьстта вай унахой бехаргбар вай. Дала хоза моаршал лолда цамогаш болча наха, вайга дуӀа де яхаш чӀоагӀа дехараш да цар. Иштта дуккха моттигаш я салот даккхарца, вай вӀаший хьоастадаларца, вай вӀаший къинтӀера довларца, дуккха дикача хӀаман наӀараш Дала хьайийллай, адамна тӀабоагӀаш бола бала юхатохаш. Дала уж дика хӀамаш хьаде товфикъ лолда вайна. ЦӀаькха а цхьа хӀама аргдар вай, бала, сагото, масса долаш дола во хӀама адамна юкъера дӀадоаккхаш долча бахьанех тахан цхьа бахьан хьоахадергда вай. يقول الله تعالى, Дала йоах في القرآن الكريم, сий долаш долча Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала. اتقوا الله, Даьлах кхера. Даьлах кхерар адам кӀалхардоаккхаш долча бахьанех бахьан да. وقولوا قولا سديدا, нийса дош ала, йоах вайга. Бакъахьа дола нийса дош ала, йоах вайга. Иштта нагахь санна оаш нийса дош оалаш хуле, шун Ӏамалаш тоаергья шоана, шун къиношта гешт дергда шоана яхаш, Дала Къуръан тӀа кхайкарал ду вайга. Ахьзаб яха сурат чу. Цхьаькханахьа Дала Къуръан тӀа йоах: «ويوم القيامة», къематдийнахьа, «ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Далла тӀа харцо йийца нах, харцдийнах яха маӀан да-кх цунах. Йовхьамаш Ӏаьржа йолаш, къематдийнахьа бӀаргагургба шоана, харцонах лорале, йоах вайга. Цхьаькханахьа Дала Къуръан тӀа йоах, Ӏазза ва Джалла: «إن الله», лакха вола Даьла, «لا يهدي من هو مسرف كذاب», исраф деш, харц лувш вола саг везаш вац Даьла, йоах. Хьал харцонах лорадала деза вай, бакъдар ала, нийсдар ала, цу наькъа тӀа хила деза вай, тӀаккха Дала бала юха айбебба, сагото дӀайоаккхаргья, унахошта моаршал дергда яхаш долча бахьанех бахьан да из. أيها المسلمون، الصدق, бакълер, من أهم صفات المؤمنين, иман долча наьха куцех, халонца дад доацаш, лоархӀаме долаш долча куцех куц да иман долча наьха, малагӀа да, бакълер. Иман дола саг малув аьлча, керта чу хьош доагӀар малагӀа да, бакълувш вар ва-кх из. Харцлувр иман дола ва аьнна керта чу доагӀаш куц дац, иман долча сагаца тоам болаш керта чу вай уйла еш дола куц бакълувш ва из. والكذب, харцлер, من صفات المنافقين, мунафикъ наьха куцех куц да из. وقد أمرنا الله تعالى, лакха вола Дала амар даьд вайга, بالصدق, бакъле аьнна, бакъдар дувца аьнна. ونهانا, вайга нахьи даьд Дала, ма де аьннад Дала, фу, عن الكذب, харцонах нахьи даьд вайга, харц ма лелаш, оапаш ма бувцалаш, аьннад вайга. وبين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро белгалдаьккхад вайна, أن الصدق, бакълер, يدخل صاحبه, цун новкъост, في الجنة, ялсмала чуводаш дола бахьанех бахьан да из. وأن الكذب, харцо, يدخل صاحبه, цун новкъост, في النار, жожагӀате чувода шоана. Харц лувш вола саг жожагӀате вода шоана. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: «عليكم بالصدق», шоана тӀехьа да, шуга васкет ду аз яха маӀан да цун, бакълелаш. «فإن الصدق», бакълер, «يهدي إلى البر», дикача хӀамага нийсвеш да шоана. «وإن البر», дика хӀама, «يهدي إلى الجنة», ялсмаленга нийсвеш да шоана. «وما يزال الرجل», къонах дӀавалац шоана, «يصدق», бакълувш хиларах, «ويتحرى الصدق», бакъленца никъ беш хиларах, «حتى يكتب عند الله صديقا», Далла гарга дӀаязво шоана из, бакълувш вола къонах ва аьле. «وإياكم والكذب», харцонах лоралелаш, йоах Элчано. Харцо ма ювца яхаш, шуга васкет ду аз, йоах. «وإن الكذب», харцо, «يهدي إلى الفجور», къиношта нийсвеш я из. «وأن الفجور», къино я, «يهدي إلى النار», жожагӀатенга нийсвеш да. «وما يزال الرجل», къонах дӀавалац, «يكذب», харц лувш хиларах, «ويتحرى الكذب», харцонца никъ беш хиларах, «حتى يكتب عند الله كذابا», Далла гарга харц лувш вола къонах ва аьле дӀаязво из, йоах. Хьал хьо бакъле валаро, хьо бакълувш хиларо, дикача хӀамага нийсво хьо, дикача хӀамано ялсмаленга нийсво хьо. Иштта хьо бакълувш дӀаводаш хуле, Далла гарга бакълувш вола къонах ва аьле дӀаязво из. Амма бакъда харцоно къиношта нийсво, къинош жожагӀатенга нийсво, Далла гарга оапаш бувцаш вола, харц лувш вола къонах ва аьле дӀаязво из. Дала лорадолда вай цу дакъах. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «تحروا الصدق», бакълерча царна хилалаш, бакълувш хилалаш, «وإن رأيتم أن الهلاك فيه», цу бакъле шоаш хӀалакхургда аьнна шоана гуш дале а, мотташ дале а, «فإن فيه نجاة», цу бакълергахьа шо кӀалхардалар да шоана, аьннад. Бакълергахьа шо кӀалхардалар да шоана. «وقد بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم», вай пайхамаро белгалдаьд вайна, «أن الكذب», харцо, «علامة من علامات النفاق», нифакъа белгалонех, мунафикъ белгалонех белгало я харцлер. «إذا وجدت في رجل», къонахчунгахьа из харц лувш, оапаш бувцаш хьайна бӀаргагой, «فهو من المنافقين», мунафикъ нахах из волга халахь, нагахьа санна къонахчунгахьа оапаш бувцаш хьайна гучавоале. «والعياذ بالله», Дала лорадолда вай, Даьлаца лоралуш вай, «من ذلك», цу хӀамах Дала лорадолда вай. «يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم», Элчано йоах: «علامة المنافق», мунафикъ сага белгало, «ثلاث», кхоъ я шоана. إذا حدث цо къамаьл дийцача, كذب оапаш бувцаш хургва шоана из. وإذا وعد цо чӀоагӀо йича, أخلف йохаеш хургва шоана из. وإذا اؤتمن из тешаме ваь цхьан хӀаман тӀа оттача, خان тийша болх беш хургва шоана из. Яъни, Элчано уж белгало, кхо белгало гучаяьккхар. كذلك بين لنا الرسول صلى الله عليه وسلم Элчано белгалдаьхад вайна أشياء хӀамаш إذا حافظ عليها الإنسان адамо уж хӀамаш лорадича, цу хӀаман тӀа адам хилча كانت سببا في دخول الجنة ялсмала из вахара бахьан хулаш дола бахьанаш. Хьал, хоза кхаъ ба-кх вайга боаккхар пайхамара. Хьал, пайхамаро белгалдоаккх вайна, уж хӀамаш оаш лорадой, шо ялсмала гӀоргда аьнна. МалагӀаш да уж хӀамаш? Царех хьалха доагӀар. Элчано аьннад, тӀаэца аьннад, لصاحبها из, сагага хьатӀаэца аьннад ялх хӀама. Пайхамара йоах, аз хьатӀаэцачоа из саг ялсмала вахар. فهي малагӀа да уж? اصدقوا бакълелаш إذا حدثتم оаш къамаьл дийцача бакълелаш аьннад. Цаъ. وأوفوا إذا وعدتم оаш чӀоагӀо яь яле, чӀоагӀо кхоачашъелаш аьннад. وأدوا إذا اؤتمنتم шоашта тешаме даь, шоашка хӀама хьаденна дале, хӀама юха дӀалуш хилалаш аьннад. واحفظوا فروجكم шоай Ӏоврат лорадеш хилалаш аьннад. وغضوا أبصاركم шоай бӀаргаш хьарам хӀаманга ца хьежадеш, ӀотоӀадеш хилалаш. وكفوا أيديكم шоай кулгаш хьарам хӀаман тӀа ма кхувдделаш аьннад. Уж хӀамаш оаш дӀатӀаэце, шо ялсмала гӀоргдолга аз хьатӀаэцачоа аьннад пайхамара. Даьлера салам-моаршал далда Элчана. Хьал, хала хӀамаш дац уж. Нахагара дӀадеш хӀамаш дац, хӀара сагага шийга дола долаш дола хӀамаш да уж, Дала уж леладе иман, товфикъ лолда вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في الجنة аз сага ялсмален чу цӀа хургдолга тӀаэц аз, цунна цӀа хургда аз, яхаш аз йоах. Хьанна? لمن ترك الكذب харцо йитачунна, وإن كان مازحا бегашта бийца а, оапаш ца бувцаш харцо дӀаяьккха вола саг, цунна ялсмален чу цӀа хургдолга тӀаэц аз йоах пайхамара. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم вай пайхамарга хаьттад, мишта хаьттад: أيكون المؤمن иман дола саг جبانا кхераш хургвий аьннад. Иман дола саг кхераш хургвий аьннад. يا رسول الله хӀай Даьла Элча. قال Элчано аьлар: نعم хургва. Иман дола саг кхералуш хургва аьннад. قيل аьлар: أيكون بخيلا цӀармат хургвий иман дола саг аьннад. قال نعم хургва аьлар пайхамара. قيل пайхамарга аьлар: أيكون كذابا харцлувш хургвий иман дола саг аьннад. قال Элчано аьлар: لا хургвац. ТӀаккха хургвац яхачун маӀан цӀаькха долаш да, харцлувш вале иман дола вац яха маӀан долаш да. فقد يجتمع الإيمان иман гуллу مع الجبن хьо кхераш вар аьнна иман хила йиш я хьогахь. وقد يجتمع الإيمان مع البخل цӀармат вар аьнна иман гуллу хьогахь. ولكن لا يجتمع الإيمان иман гуллуц مع الكذب харцонца. Хьо харцлувш вале, цунца иман соцац. فالكذاب оапаш бувцаш харцлувш вола саг ليس بمؤمن иман дола вац аьнна аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول حياته укх дунен чу ший дийна хилар дӀадоладелча денз صادقا бакълувш хиннав вай пайхамар. فلم يعرف لسانه الكذب цун метта харцо йайза яц, цун метта харцо лийнна яц. أبدا даиман цӀаккха а. ولقد لقبه أهل مكة Макка чу бахача наха цӀи тилла хиннай цох جميعا массане а من صغره зӀамига волча хана денз. Мишта цӀи тилла хиннай? بالصادق الأمين бакълувш вола Мухьаммад, тешаме вола Мухьаммад. Из куц шийгахь долаш хиннав из. وعرف بذلك بين الناس جميعا цу цӀерца адамашта юкъе вовзаш хиннав из. قبل بعثته вӀалла из пайхамар веллехь хьалха, вӀалла цунна Дала пайхамар даллехь хьалха из куц ший дегӀагахь долаш хиннав пайхамар. وقد بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم пайхамаро белгалдаьккхад вайна. Фуд белгалдаьккхар? أن الكذب харцо يجوز мегаш я في بعض الأحوال цхьайолча метте мегаш я аьннад харцо. Харц йистхилар. Мишта хана? مثلا إذا كان الرجل يصلح بين المتخاصمين дов даьнна, дов латтача юкъе маслахьат де вахача саго, цу юкъе укхо хьа мел яхаш дар вокхунга дӀаоале, вокхо мел яхар укхунга хьаоале, дов дӀадоадача, цу юкъе кӀезига маслахьат дергдолаш я, цо аьлча, дикадар йоах цо аьнна дале, из во дар ца оалаш, дикадар цо аьлча, цу мо йолча метте могаяьй из. وعند إخفاء الأسرار على الأعداء иштта моастагӀашта, нагахьа санна моастагӀашта дӀахайта бусалба динагахьа йиш йоацаш долаш дола хӀама. والأمور التي يكون في الكذب فائدة دينية дина пайда болаш, дин эшаш метте. Цу мо йолча метте йистхила а, деций ала мегаш я, из моттиг кораяьй. والدليل على ذلك цунна тӀа долаш дола далил قول رسول الله صلى الله عليه وسلم Элчан дош да: ليس الكذاب харцлувр вац шоана, الذي يصلح بين الناس наха юкъе маслахьат деча хана ца доагӀаш дола, доаца дош аьннадар, из харцлувр вац, аьннад пайхамара صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах صلى الله عليه وسلم: قد أفلح даькъала хиннав шоана من أخلص قلبه لله Далла ший дог цӀендаьр, وجعل لسانه ший мотт صادقا бакълувш хиннар, ويده طاهرة, ший кулг цӀена хиннар, ونفسه مطمئنة, ший дегӀо тем беш хиннар, шийна Дала деннача хӀаманца кхоачам беш, сабаре волаш хиннар. ولقد كان سيدنا داود, пайхамар, عليه السلام, يدعو ربه دائما, массаза Даьлага дуӀа деш хиннав Дауд пайхамар. فيقول, оалар цо: اللهم, веза Даьла, إني أسألك, хьогара, أربعا, диъ хӀама дех аз, оалар Дауд пайхамара. لسانا صادقا, бакълувш мотт балахь сона, وقلبا خاشعا, хьайх кхераш дола дог далахь сона, وبدنا صابرا, сабаре долаш дола дегӀ далахь сона, وزوجة, фусам-нана ялахь сона, تعينني, сона гӀо а дергдолаш, على أمر الدين والدنيا, дина балха, дунен балха сона гӀо дергдолаш фусам-нана ялахь сона, яхаш, цу диъ хӀаманца дуӀа деш вар из, йоах. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: كل ابن آدم خطاء, аьннад пайхамара, وخير الخطائين التوابون. ГӀалат ца воалаш саг, Адама тӀехьенах хьа мел ваьннар гӀалат воал, гӀалат болчарна юкъе дикагӀвар тоба дер ва. Нагахьа санна шийгара из доалаш хинна вале, харц йистхулаш хинна вале, дӀа а даьккха, цо тоба дер, тоба дер дикагӀа ва, аьннад. ЦӀаькха а элчано йоах: لا يجتمع الكفر والإيمان في قلب امرئ. Къонахчун цхьан дега чу керастали имани вӀашагӀкхетаргдац шоана. Керастали имани цхьан дега чу хургдац шоана. ولا يجتمع الصدق والكذب جميعا. Харц лери, бакъ лери цхьан дега чу хургдац шоана. Бакълувш вале, харцо дӀаялац. ولا يجتمع الخيانة والأمانة جميعا. Тийша болхи, тешаме хилари цхьаннахьа гуллургдац шоана. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: ألا إن الكذب, харцо, يسود الوجه, харц лувш вола саг е, юхь Ӏаьржал йолалу шоана, аьннад. Юхь Ӏаьржал волалу шоана харц лувш вола саг. والنميمة, адамашта юкъе мотт дӀайха кхухьаш вола саг, عذاب القبر, шийна каша Ӏазап хьаэцаш вола саг ва шоана, аьннад. Дала лорадолда вай цу воча хӀамах. Иштта уж во хӀамаш вай дӀадахарца, юкъера вай гӀулакхаш, оамалаш тоаяларца, бала дӀабаргба, лазар дӀадаргда, массадола во хӀама дӀадаргда, тхьовра вай Ӏохьоахадеш бе сагӀа даларца, дуӀа дерца, пайхамара салот дахарца, عليه الصلاة والسلام, вай вӀаший дукха дезарца, юкъе латташ долаш дола во гӀулакхаш, харцонаш дӀаяхарца, Дала ший къахетам совбоаккхаш, массадолаш дола во хӀама дӀадоаккхаргдолаш бахьанех бахьан да из. Дала дикагӀа долча оагӀорахьа, Ше раьза хургволча оагӀорахьа вай иманаш тоадолда. Тоба кердоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ волча цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьннав со, сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله, Далах кхера, وقولوا قولا سديدا, нийса ала. ففي هذه الآية الكريمة, цу сий долаш долча аят чухь, يأمرنا, вайга амар ду, يأمرنا الله تعالى, Дала амар ду вайга, بلزوم القول السديد, нийсача деша тӀехьа хила, нийса дош ала аьнна. Из фуд аьлча, وهو النطق, йистхилар да, بأفضل الكلام, къамаьлагӀа дезагӀа долча къамаьлаца, дикагӀа дола къамаьл дар, وأطيبه, цу къамаьлагӀа цӀенагӀдар дар, وخيره, цох дикагӀдар дар, дукхагӀа маьл лургбар дар, مما يعود بالنفع على المرء في دنياه وآخرته. Ӏа даь къамаьл юха хьога доагӀаргдолаш, дунен чухь пайда бахьаш, къематден чухь пайда бахьаш, хьога юхадерзаргдола къамаьл, из къамаьл да йоах Дала Къуръан тӀа цу аятагахь. فمن أعظم القول السديد, иштта нийсача дешах дезагӀдар малагӀа да: أن يكثر الإنسان, адамо дукха дер да, من ذكر ربه, ший Даьла хьоахавар цо дукха дер, في جميع أوقاته, масса йолча ханашкахь а, وأحواله, масса йолча хьалашкахь а. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اذكروا الله ذكرا كثيرا, дукха Даьла хьоахавелаш, وسبحوه, цу Далла тасбихь елаш, بكرة وأصيلا, Ӏуйранашкахь, сайранашкахь а Далла тасбихь елаш, яхаш, Дала Къуръан чухь кхайкарал ду вайга. ومن القول السديد, нийсача дешах да кхы а малагӀа да: أن يلتزم المرء, къонах ший дегӀа хьатӀаийца хилар да, фу, الصدق, бакълер, في كل أقواله, масса долча дешашкахь, استجابة لأمر الله تعالى, Даьла амарна мутӀахьа волаш, القائل, Дала Къуръан чу хьоахадаьча хӀаман. Дала йоах Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, اتقوا الله, Далах кхера, وكونوا مع الصادقين, бакълуш болча нахаца цхьана хила, йоах вайга. Далах кхера, йоах вайга, وكونوا مع الصادقين, бакълуш нахаца хила, йоах. ليكتبه الله سبحانه, Дала вай дӀаяздергдолаш, мича, من الصديقين, бакълийнача нахах ба уж аьнна, Дала дӀаяздергдолаш. قال تعالى, цхьаькханахьа йоах Дала: وقولوا للناس حسنا, нахага хоза дош алалаш, йоах. Ай, цун маӀан: لينوا في القول للناس جميعا, масса болча нахаца оаш къамаьл деча хана кӀаьда-мерза дош оалаш хилалаш, аьнна. قال تعالى, Дала яхар, وقولوا للناس حسنا яхар, على اختلاف ألوانهم وأديانهم, нахаца кӀаьда-мерза хила, кӀаьда дош оалаш хила, цар бесаш баш-баш дале а, Ӏаьржа из вале а, кӀай из вале а, моллагӀа къаман из вале а, оалаш дола дош кӀаьда ала, йоах. وأديانهم, дин баш долаш вале а, тахан Даьла къахетамца вайна деррига бусалба нах да, вай вӀаши деш дола къамаьл-м геттара кӀаьда хила деза. Кхыметтел кхы дин долаш саг вайна юкъе хилча а, царга оалаш дола дош кӀаьда-мерза ала, йоах вайга. فذلك, из, مما يديم العلاقات, хоттадалар даим деш дола хӀама да из, адамашта юкъе бола хоттам чӀоагӀбеш да из. ويشيع التآلف في المجتمعات, наха юкъе, тоабашта юкъе эрбезам совбоаккхаш дола хӀама да нахага оалаш дола дош кӀаьда-мерза хилар. ويكون سببا, бахьан хул хьона из. Сенна бахьан хул из? في دخول الجنة, ялсмала чувахара бахьан хул хьона из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано мишта йоах вайга: اتقوا النار, жожагӀатенах кхералаш, аьннад пайхамаро. ولو بشق تمرة, ах хурма сагӀийна дӀаяле а, жожагӀатенах кхералаш, жожагӀатенах лоралелаш, аьннад. فإن لم تجدوا, нагахьа санна дӀаяла из хурма кора ца йоагӀе, فبكلمة طيبة, кӀаьда, хоза дош аларца, тӀаккха жожагӀатенах лоралелаш, аьннад. Хоза дош оалаш, Ӏа нахага хоза дош аларца жожагӀатенах лоралургва хьо яха маӀан да цун. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: رحم الله عبدا, Дала къахетам баьб, Дала къахетам болба аьнна маӀан доал цох, ший лаьх. تكلم فغنم, наха юкъе къамаьл даь, къамаьл дечул тӀехьагӀа шийна цох фес яьккха. Ӏа дӀадеш дола къамаьл дикадар хилча, наха хьадеш дола дика хӀама хилча, дикадар Ӏа дӀадича, цунах хьога фос кхоачаргба, боккха маьл кхоачаргба хьога. أو سكت, е сацав из, цхьаккха ца оалаш, فسلم, шийна моаршо яьй цо, ший хӀама муш даьккха дац цо, ший хӀама лох даь дац цо, ший баге къайла ваьгӀа, шийна моаршо яьй цо, е къамаьл дӀадаь, шийна пайда баьккхаб цо, цу мо волча лаьх Дала къахетам баьб, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вай къамаьл деча хана, вешта пайда баь бола къамаьл де деза вай. Нагахьа санна пайда баь бар ца ховр, ший да из ваьгӀача, тӀаккха шийна моаршал йо цо. اللهم, Веза Даьла, إنا نسألك قولا صادقا, бакъдош далахь тхона, وقلبا خاشعا, хьайх кхераш дола дог далахь тхона, وعملا صالحا, цӀена Ӏамал ялахь тхона, وأن تجعل كلماتنا شاهدة لنا لا علينا. Оаха дӀадеш мел долаш дола къамаьл, тха дешаш, Веза Даьла, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа тхона диканца тешал дергдолаш делахь, Веза Даьла, тха къамаьл тхона тӀехьа во тешал хургдолаш тха къамаьл ма хилийталахь. وعن الخوض فيما لا يعنيهم مبتعدون. Веза Даьла, воккха Даьла, моча хӀаман, тхоашта тӀадоацаш долча хӀаман чу ухаш, цу къамаьлах лораделахь тхо, Веза Даьла. Веза Даьла, тхогара ца эшаш дола, лагӀве долаш дола къамаьл, наха юкъе пайда ца боалаш дола къамаьл, из къамаьл тхох дӀадаккхалахь, Веза Даьла. Веза Даьла, тхона деррига Ӏаламан тӀабена латташ мел болаш бола бала дӀа а баьккха, Веза Даьла, могашал, маьршал юхаерзаделахь, цу могаш мел волча унахошка хоза моаршал далахь. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.